Nymrsaq-awr yaqlaer ngar Miqyaer lafkhoer iqdan yursanr jir laer yur nae aqyawf nyir nae Miqyaer dawqkawq jakeuv mawf mir-a lawq. Aqduimaf yur tiq yur tsov-awq mae laq, maqawq-a laq? Yur tiq yur tsov yawawq maqngeur-a lawq. Hawmya jeq ngeur baf, cuiv sar-eu cuiv ov taq, meuq tae meuq yur tiq yur tsov-aer-awq, yawawq maqngeur-a. Aqjeq poeq-a, karshuif poeq, haqloe poeq, yaqhoe poeq, kawr nar, iqbawr poeq, kawrnga poeq, cuiv ov taq nae yur tiq yur tsov yawawq mae-a, maqawq-a. Aerkhawf ni aqduimaf yur tiq yur tsov mawf mae, tsov mawf mae. Aqjeq mir-aer, yur tiq yur jav nar aqduimaf nuima lmrbof ni yufdanq yufdanq jav, yaq jawr nya-eu lof tiq yur jav aqyir yufkar huiq mae. Aerkhawf ni, ngaq aermawf nar, yur tsov navmaqtser aqduimaf yursanr jir tiq yur, yursanr jir heu iqdan-aer tsov-aer tmq nar, parsaq jeq, parsaq jeq, heu navmaqtser parsaq jeq. Yursanr jir lafkhoer Miqyaer lafkhoer iqdan tsov-aer yawawq maqngeur-a. Teumirda nar nymrsaq lafkhoer Miqyaer lafkhoer iqdan ni yursanr jir aqjox tsov nya paq lar ngar-eu gharduq, nyir nae jakeuv lar mae-a. Sanqpaq Yeqsur Aqda hawr nae irbav bae-euq aqjeq mir-aer bae-a. Aqli ghaq tiq ghaq taer daefluf nae tiqjawr, argu maqbaw nae tiqjawr, Miqyaer haw nae aqjeq-a, aqli tiq ghaq taer daef-eu maqtsaq nga-aer nae irbav baenaeq mae. Aqjeq mir baenaeq nga nar, tiqkawv lof daef taf nae tiqkawv jawr taf nae yaq bijawr le, yursanr jir Miqyaer lafkhoer laqcaer-eu jeq nuisar of-eu jeq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq khoer laqcaer caer bidaef nya-eu gharduq, iqmyaq bur baenaeq-aer miqyaq laer baenaeq mae. Teu baqda nae, aerkhawf ni, heugar aqduimaf haw taf nar, Jarlif lafkhoer ardanqbae sanqbof haw taf nar aqjeq-a, tsawrhaqzaq nar Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer aer-euq sarjax-eu gar maqlavsav ni, Miqyaer nae taqdzaq aer-eu arsiq yawdoer-eu yawmuiq siqnya arsiq-aer dzaq-eu baqda nae, aqjeq-a, Miqyaer bae janrlaeq janrbanq. Aqda-awr nae irbav nae janrlaeq khoer iqbax nar, aqyawfnyaf-anr tae jir meuq nga. Aqjeq-a, aqyawfnyaf-anr keuv irkeuv mae. Teu bae nar yursanr jir lafkhoer nymrpar iqdan tiq yur tsov-aer aqyawf awq maqngeur-a. Teu Miqyaer lafkhoer aqghof lar nga. Miqyaer lafkhoer aqbi jav lar nga yursanr jir heu. Aqduimaf siqsaq jir nae tsov nya maqngeur-a. Siqsaq jir nae tsov yursanr jir nar aqjeq-a, gaqpyav gaqsaq-aer nga. Teumirnae nymrsaq yaqler Miqyaer Jarlif dawqkawq tiqpov hawler ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawyaq 24, 25-eu gharduq byacaev boftaq. เพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่และไม่อายกัน Yursanr jir lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq guiqlanq nyiq dzaeq jav nga. Heqbyaer sanqbof guiqlanq nyiq dzaeq jav-eu, Heqbyaer sanqbof nae aertaq-euq naqpav tiq tiqdzaeq nar, bala laer kur nga, bala laer ma, bala. Ngaq tiqkawv aer caw sher, bala. Bala aer guiqlanq naqpav tiq heu nar aqjeq aermawf nar, aqduimaf daef-eu siqsaq jir paw guiqlanq jav nga. Siqsaq jir paw aqduimaf dzaq-eu dawr-eu dmr jeq, ymq jeq, lo mae, yur mae, aqduimaf ir lar ngeur baf ymq jeq heu mae, Miqyaer nae byanbyan loflof ni aqduimaf yursanr jir lafkhoer heu guiqlanq bifnaeq baqtaq nae, aqduimaf jawr laejae nae Miqyaer nae bifnaeq heu pov tsaq mae. Jeq mirda nar aqduimaf yaq aqcu beu yursanr jir aqghof lanr beu. Heugar hmq nar guiqlanq nar siqsaq jir paw guiqlanq bala, bala laer kur nga. Naqpav nyiq tiqjeq guiqlanq jav nar, aqshuirluiq laer ya, aqshuirluiq tiqpov aer caw sher, aqshuirluiq. Aqshuirluiq nar Kalizaq dawq cuiv yur mawf lar. Teu-aq ni Heqbyaer sanqbof-a, aqshuirluiq, aqshuirluiq laer kur nga. Teu nar saqlar paw guiqlanq, saqlar paw guiqlanq nar aqduimaf yawqghaq nawq Miqyaer nae aqduimaf-anr baenaeq taq-euq Kalizaq mae, Kalizaq maqjan tsawrhaq mae, saqlar bifnaeq uqma myav byav yaerzir bifnaeq taq nga. Aerkhawf ni, ghawqshaq noeq saqlar paw tiqjeq nar Miqyaer maqsiqnya tsawrhaq nar saqlar-aer hmq, mr tav maqle ni siqbur lama ir-aer hmq noeq saqlar paw. Aerkhawf ni aqduimaf Kalizaq Miqyaer jan tsawrhaq nar, saqlar paw nuisar dovlar-eu, jawrsar dovlar-eu laqtser lar jeq Miqyaer nae biftaeq-euq heugar-eu aqda-anr yawqghaq bifnaeq-aer bifnaeq-anr sar aqduimaf-eu gar jawr-eu Kalizaq yawqghaq nawq Miqyaer guiqlanq heu nyiq uq gha nya. Teumirnae nae yursanr jir lafkhoer Miqyaer guiqlanq heu nyiq uq gha taf nar, Miqyaer lafkhoer iqdan yursanr jir pyeuflar nya nga. Tiq hmq taer ghaq nae siqsaq jir paw taer laejae nae siqsaq jir paw taer ghaq nae saqlar paw guiqlanq maqur-eu taf nar maqgha taf nar, nawr paeq yursanr jir-aer iqdan-aer maeq-aer nya. Yursanr jir yur mirtsaq khoertav karshuif khoertav tsov taq nae uqyaer jaer nar pyav-ir sanr lor pyav-ir nga. Teumirnae yursanr jir tiq yur jav nga. Haqjir-aq tiq ghaq-a ma, miqyaq bawdzeur-euq gar nae aqyawf miqyaq bi caev hoeq nga, bi caev byov nga, aqjeq janr nae bi caev byov, garkawv jav bi caev byov nga. Kar nar, aqyawf miqyaq bur-awq tiq ghaq jawr nga. Haqjir-aq baw-eu gar nae, aqyawf aqjir-aq nae ghawq-ir nae, aqyawf aqjir-aq ni caev byov nga. Heughaq ni yaq jawrler, aqjir-aq yaq jawrler. Kar nar tiqnan nar, aqyawfnyaf tanqpuq-aer nae par gaq ler nga. Mr dav dzaq, miqyaq sheuq dav dzaq. Sheuqdav dzaq-anr nae kar nar, yaq par jawrle nga. Yaq jawrle yaq cu cu cu-aer yaq huiqlar nya nar, garkawv dov-awr nga, aqjeq garkawv dovlar siq. Yaq yawli baw sheuqle-eu yaq-awr nae, yaqmyav bur sheuqle-eu yaq, gar deuq aqyawfmaf lavgawf-awr nae, gar nae aqyawfnyaf-anr daefle-eu yaq-anr bae diq-awr, aqyawf miqyaq lar nae aqyawf aqjeq-a laer nga, aqjeq-a-or, nawq yaq-awr nga yaq lavguv nae aqdui nyaf yaq-anr diq nga jeq nae sharnoeq-awr, gharduq aqdui nyaf yaq maqngeur-a nae, aqjeq mirnae aermawf nga nar, aqyawfnyaf nar daefle yaq nar, aqyawfnyaf nar gaqdzae beu, yaq siq nae daefle beu kar nar, yaqmyav bur nae sheuqlar yaq-awr nae aqyawf ni sheuqlar yaq nar, maqdur ler beu aqda tiqda aqma tiqma maqngeur-eu mirnae, gar nae yaq-aer, oe jeq maerjur jur-eu nuima-anr maqsar-eu baw baqdanae diqdzaq-awr aqyawfmaf kar nar, aqyawf miqyaq lar nae, nawq yaq-awr nga yaq lavguv nae nga arnyaf yaq-anr diq nga laer, yawqyaq teu-eu garkawv dovlar nga aermawf nga. Aqjeq mirnae nar yursanr jir-eu aqda, aqda-euq nar aqda geur ni janr jeq jav baqdanae heu lavlaeq taf nar ma. Miqyaer tsaerluf lafkhoer teumirnae nar aqjox janr nar, miqyaer lafkhoer aqduimaf yiqdan yursanr jir tsov naqpav 1 nar, saqlaer tawq aqda-anr jav nga aqda bae aqda yir huiq nga. Aqda nar, yursanr jir lafkhoer nae uqdzan lar geuf taq-anr nae yursanr jir hawlanr-eu pi laer aqda geuf taq maqnga laf. Bae hmq-a nar kawr kuv-a. Nawmaf sharnoeq, aqda-awr nae aqma aqgeu-aq huiqdzae-a? Aqda huiqdzae laf, aqma huiqdzae laf? Aqsur-aq huiqdzae-a? Tiqghaq nar aqjox aqda jawr nga. Jarlif lafkhoer nar byacaevbof taq, aqda huiqdzae aqma huiqdzae laer bae maqnga. Aqda-awr aqma tiqkawv lof huiq mae lawq. Aqda-awr aqma tiqghaq tirghaq gar mr-eu jeq maqdur ler taef nga. Aqda nar yursanr jir hawlanr paw haw. Teumirda aqda nar, yursanr jir uqdzan baqda aryir huiq nga nae aqda ghaq nar yawmuiq aqda nar aqjox aqdzan nga laer Jarlif dawqkawq lof boftaq nga lawq. Kawrlosaer sanqbof yawhuiq smr gardeuq-anr boftaq-a, sarma yawzaq caer ghoe-aer lof boftaq-a. Yawzaq caer ghoe-aer nae yawnyir 21-ir bae ma. ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตน และอย่ามีใจขมขื่นต่อนาง Aqjeq aermawf-a nar, haqdzer-a nar yawf miqyaq-anr nymq par gaq-awq jeq, yawf miqyaq nuima maqbi cawv paq kar nar, yawf miqyaq nuima maqbi sar paq-aer lof daef jeq taqjan jeq aermawf nar aqjeq aermawf nga. Jawr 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 jawr-ir nar yawf miqyaq-anr bi-ir nae, yawqmiq aqbur yawqghaq yawr haqmiq sheuq laf maqngeur nar, caevhuiq-aer jirbaq arjeq dawr dzeur laf, aqcawq laer cae dzaq-ir laf, garkawv lof lavdov-aer nae, miqyaq nuima maqbi sar paq taqjanr naeq-aer geuf-a lawq. Miqyaq nuima maqsar jeq aqjeq muir jav-eu jeq nymq par narhaq nae miqyaq laf caer-aer paq, nawr miqyaq gaq laer nae mawf-a. Naqpav 21-ir lof par aertaq nar, ฝ่ายบิดาก็อย่ายั่วบุตรของตนให้ขัดเคืองใจ เกรงว่าเขาจะท้อใจ Aqda geuftaq nar yawqha yaq-awr nae nuima cawv-ir paq nuima paer paq taqjanr naeq jeq aqjeq mirda nar, yaq yaq baqdanae maqnoeq shaw maqnoeq siq lar baqdanae, nawq nae daeq-awr nawq-anr ngaeq-aer aqdui-aer jeq doer dzeur nar ghaq ur-eu ghaq maqbyaev byaev lar nya jeq kar nar aqyawf laf maqcaer pyeuf nya. Arjeq bidaef dzeur-eu yaq nar-euq laf maqcaer ni, mirkhanq-anr dav maqdaef mawf-eu lof pyeuflar nya. Teumirda aqda geuftaq nar aqma-anr nymq par uvlanr, yaq-anr nymq par uvlanr laer aermawf-eu teumirda nae, ngar yawzaq-anr nae daef-ir nar, ngaqda-euq yawmuiq aqda laer tiq ghaq laer siqnya ma. Yawzaq-anr nar ma, aqjeq mirda ngaqda yapir dawr-awq maqmawr-a, yahawq dawr-awq maqmawr-a, jirbaq dawr-awq maqmawr-a, yawqmiq aqbur lof-aer garkawv tiqjeq maqjav. Dawqdae ghaq uqcif paw laer lof-aer tiqjeq maqjav. Aerkhawf ni tiqjeq maqmuiq tiqjeq jav nar, paqdiq yawkhav ghae-awr nga. Paqdiq deuq aqma aqda yaq-awr tiqjeq maqhaw ni, gaqlaq bala smr siq laer caev byov-awr nae, paqdiq dzae jir nae hawq dzaq-awq maqjav ni, paergeu lawr geuf daq-eu dar bui geuf geur yuf yur lof can-anr nga nae tiqjeq maqjav ni kar nar, paqdiq dzae jir nae lof diqjeq peuq-anr nga. Caer lawq mur har ngeur jeq-anr teu yur nae ma, aqma ngeur baf ur khoeqdov jir nae, uvlar nya nar aqkuiq tiq mawr sar uvlar. Irdov nae, irdov nae ngeur baf dov taq ir-euq ma. Uvlar aqkuiq sar uvlar. Khoer baqda ngaqma nae aernaeq-a, nawr tov daef nar, ngar nawq nae mqpar daef nya mae, yursanr jir aqjox teq nya. Yaq-awq shir le-eu bawq, awqdzaq tiqjeq maqjav. Nawr gaqlaq baf smr le siq caev byov nae yaq aqjox daef lar tiqjeq maqsar noeq ni. Or nae nan nar ngaqda nar, ngaqma aer noeqpov noeqpar jeq aqyawf ngeur-a jeq. Kar nar taf nar ngar lof mqpar janr ma. Aqcawq-anr pyur ngeur baf gaqlaq-ir nae ma, ngaqpar baf gaqlaq-ir nae, laejae nae gawr nae da lavdaq lar nymr keuvni laejae nae ngeur baf pov laejae lar ngaqda ngeur baf pov yawnya-awr aqdui Ngeur baf pov yawnya baqda laer nymr keuvni ngaqpaeq yursanr jir lof uvlanr nar ngaqda laer cu daq gar lafkhoer guiqlanq keuv gar ghaq ma lawq. Kar nar yawmuiq aqda aqjox-aer par janr nar gar, Tirmorseq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 8-aer lof-aer taq nga. พ่อที่ดีนั้นต้องเอาการเอางาน ไม่เป็นคนสองลิ้น ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่โลภมักได้ Aqjeq aermawf nar, yawmuiq aqda nar, gar mr paw aqlaeq dzaeq-awr nae, dawq ngaeq paw aqcawq maqjan jir ba taqngaeq-ir, dawq ngaeq-eu baqdanae shir-eu nga aqda geuf taq. Nawr yawshuif yawdawr nae dawq-awr aqcawq-anr heulof maqjanr nya tsawrhaq nar, aqgar daef-awq saq nga, aqda geuf taq ma lar ma. Kar nar, jirbaq lafbur dawryaef-aer nae diqdzaq tsaerdzaq jeq taqbi dovlar-a jeq kar nar, siq saqjir paw mrdzaq hawjawr paw nymq paq laeq dzaeq nae yawsanr jir nymq paw uvlanr nya-eu lof nar, muiq aqda laer aermawf nga lawq. Naqpav nyiq tiqjeq Miqyaer lafkhoer iqdui nae jawr tsov nya-eu baq nar saqlar teu, aqma arjav ngaq ma, aqma arjir huiq ngaq. Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer Kawrloqsaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 18-aer lof-aer taq nga. ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตน ซึ่งเป็นการสมควรในองค์พระผู้เป็นเจ้า Yaqmiqzaq geuf taq nar, aqjir yadawq aer gar narhaq geur-eu mae jeq, tsaq mae jeq. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf aqda-eu aqda gar jav, miqzaq miqzaq gar mrjaeq jav-eu baqdanae, miqzaq aqda aqjir ya aerdawq nar-eu tsaq mae laer Jarlif dawqkawq-anr boftaq baqdanae. Kar nar, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 31 yawzaq 30 lof-aer taq nga lawq. เสน่ห์เป็นของหลอกลวง ความงามก็เปล่าประโยชน์ แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับการสรรเสริญ Aqjeq aermawf nar, yawmuiq yawsaw arngeur-eu jeq dawqtawv heu-aq, Miqyaer lafkhoer-aq, aqyir maqhuiq-a jeq. Aqyir huiqdzaeq dzaeq nar, yaqmiqzaq Miqyaer bae yawzeu baw-eu aqyir yawkhav huiq-a laer naeq mawf. Aqjeq aermawf nar, yaqmiqzaq tiq ghaq geuf taq-a ma. Miqyaer bae yawzeu baw-awr Miqyaer gaq-awr Miqyaer caw tae-eu heu nar aqyir huiq tiqjeq. Kar nar, yawqha haqjir ya-anr tsaqtsaq geur geur ni narhaq-awr nae yawsanr jir uvlanr nya-eu aqyir huiq-aer nar, ngar yawzaq huiq taef-aer nae nar, ngaqma tersar taef-aer gaqgar taef-aer huiqlar gaq dur nya lawq. Uqsanq paw maqtur le mirnav nae, or, aqyawf kur maqtur lawq, tur lawq, hawq dzaq ler-awq laer kur. Tiqpov taef kur mq nga, smr pov oeq pov kur lar, arnuima paer-eu ngaqma naeq-aer ma. Arbof bi jawrler laer kur noeq-eu saq-aer maqtur lar, yawkhav yuf bawq-eu uqsanq paw. Heulof kur nae hawq nyoer-awq lavsav nae, maeqtsoeq-awq narli-a, maeqtsoeq-awq bi duv nae, maeqtsoeq-awq laeqciq nae, ngaq harlof-eu jeq ngeur baf bifnaeq. Kar nar tiqpov nar, uqduq caer kanr mawrle nar nae ba, lar taf poq lar lar-awq jeq maqjav-eu taeqdar yur taeqdaer taeq lar tiqpov nar, zaqjir-awq taeqdzae nae arlof siqlaeq laer deur le. Heulof taeqtaeq-awq pawnoeq nae heulof jawrjawr huiqlar-euq. Kar nar, maeqtsoeq-anr ngar nae ba, narli-anr ngeur, kakir nar-awq jeq maqpar jav nga lawq. Maeqtsoeq narli-anr ngeur nyiq kanr taef beu iqnan dur le nar, bawduir bae uqyaer yaer, maeqtsoeq yawpyur-eu le nar nercaeq nae-aer ma. Ngaqma maqlaeq ciq nae nar, iqnan dur le, iqnan maqlaeq ciq taf nar nuisawq dur paer-awq maqpar jav kar nar, tiqpov-aer nar maeqlaeq ciq nae-awq lof duq dur le ma. Aqma mr jeq ghawqmya jeq jav lof saq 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 lof huiqlar-euq, or, aqma-euq guiqlanq, aqma-euq tiq ghaq maqjawr-awr nar, yawsanr jir lafkhoer aqjox daef paq laer yawkhav siqlar nya nga bae ma. Oe nae ngar tiqpov gar maer saqlaer-awr, yaqguq yaq-anr nae dawqdaef ghaq nae, mawqtawv jawr naeq nga, lo, mawqtawq jiq-ir can nae, mawqtawq coeq-ir-eu beu lawq, lo maerkoq teu nae, uqduq bidaeq nymr deuq gardeuq-anr maerbyawq baw-eu jeq. Ghoer yawzaq ngar naqli tser smr tser khof nae bidaeq-eu, heu bidaeq-euq shirmae lar dur beuq ngar, nyiq nan saqtiq maqbaw ni yuf khoer, tersar tiqjeq gaqlar-aq, ngaqma tersar ngoer-eu gaqlar taef-a. Yawqjeq yawq tiqjeq maqgaqlar-euq khoer, khoer tersar gaqlar taef mae. Yawqgar nae taf-aer yuf byov-euq mya shirmae dur beuq, jeq maqpar noeq mya. Nawmaf sharnoeq-awq sher nymr keuv nae marbyawq nymr keuv baw beuq, tser jeq-eu tser keq mr jeq biyaer beuq, nymr keuv nae marbyawq baw siq. Nawmaf heu myar byawq baw, tsawrjeuq jeq mir-aer baw lar dur-aq, lof-aer mawqtawq yawkhav ga caer beuq, teu maerfar lof-aer loba-anr yuf nae, ngaqma tersar ngoer-eu gaq nya. Yaq tiq ghaq baw le nar, heu navcu gar, yaq shir-awq nmr aqma nuima arnav cawv laer gar nae siqlar-awr nya. Kar nar, ngaqma, ngar lo, lof bidaeq nae lof nar nae, bala tiqsiq nyiq siq, tsawr uq-eu sanr bif-aer bawq dawr ngae-a, laer ngaeq-eu tsawryaq kawqpawq kativ-anr sanr maqngaeq nya. Nawr tsawrmyanr aqjeq laer kur nar hawqjaq dae ma lof ngaeq beuq. สมอง bae อาจจะกระทบกระเทือน nga, อุบัติเหตุ nar lof ghae-aer mae, nawmaf maqcoeq-aer deuq-aq maqsiq nya-a ba. Or nar urshuir shuir-aer myav nar hawqjaq jaq-ir ma laer. Heulof nav keuvler gar dawr nae ngaqma dawqpae jawr taq nar guiqlanq sharcaw-aer hawq bidzaq bidzaq-aer lavsav lavsav lafkhoer ngaqma guiqlanq shar-aer mawrlar nya. Arnav sharnoeq-aer nar ngaqma nae guiqlanq shar shar-eu ngoer ngoer-aer maerbir laev laev-aer heulof lavsav-euq khoer baqdanae, yursanr jir lafkhoer aqma tiq ghaq jawr nae gaq-awr nae hawsav-awr pir nae, aqma nae guiqlanq sharcaw-eu heu-aq guiqlanq yawkhav huiq nga laer siqlar nya. Teumirnae aqma tiq ghaq taef-aer yursanr jir lafkhoer arnav huiq la, yaq tiq ghaq cu gar aqma maqjawr nmr. Aqma aqcoer duidawr tsawrhaq maqjawr nmr. Yaq teu zifdan huiqlar nya maqngeur, yawawq maqngeur-a. Teumirnae aqma deuq aernaeq mawf nar, yursanr jir lafkhoer nawr Miqyaer bae guiqlanq nymr paq shar-awq. Ngaqma-anr sar ma, ngaqma nae guiqlanq shar-eu baqdanae nymr keuvni ngaq-anr heulof bihuiq-awr nae maqbi shirni bidaef nya-eu Miqyaer guiqlanq shar narhaq nae, uvkaq uvlanr uvpir naeq baqdanae ngar heulof daefnya laer ngar jan ma. Teunav maeqtser yursanr jir lafkhoer garkawv lmq-eu dovlar-eu mae-aer, shaqzanq-anr jeq tanqpuq mae-aer, aqma guiqlanq baqdanae hoerbuq-ir nya dzeur-ir nya laer khoer-awq ngar-aq jan ma. Teumirnae aqma guiqlanq shar-eu yawkhav aryir huiq nga, Miqyaer dawqkawq narhaq nae Miqyaer yawzeu baw-eu, yursanr jir lafkhoer aqma aryir huiq nga laer siqlar nya. Aqma tiq ghaq geuf taq-eu aqda-awr nae aqma yaq-awr cu-eu aryir yawkhav huiq nga. Aqbar-euq bar-awq saer, khoer nae ba dawqma dawq-oer lor jav nga. Aqyaf aqgaf laer aqyaf, ngamaf nar aqgaf laer kur-eu aqgaf yursanr jir tiq yur jav aqma da yaq cu nae cu-eu laf nar yaq smr ghaq jawr nga. Smr ghaq-eu huiqlar baqdanae carpov aqyawf aqyawf-anr bidaef-ir yursanr jir bawlar nya nga laer ngeubaf birnaeq nae yawqyawq yur bi tsov-ir nga. Aqgaf heu smq mawr nga nar, naqpav tiq aqgaf nar yur ghaq jaeq nae tsov nga nar, uqjir yur nae tsov nga, uqjir yur nae kawr kawrma tsov nga. Ardov ghaq nar ma yawf awq laer kawrma tsov nga nar laqcaer nga, carpov yur tsov haq ma laer laqcaer nga. Ardov nyiq ghaq tiq ghaq nar, darkawq yur nae tsov nga, darkawq yur nae tsov ghaq nar aqyawf ni laqcaer nga. Nyiq dov yaq laqcaer nga, aqnyir ghaq nar jeq tsov nga nar, iqbawr nae tsov byaer nar yaq-euq jeq ghawqmyanr yur beu lawq. Aqyawf nyir haw teq nga, or aqnyir ghaq kaf lar aqmyan urdzaq khawqdawr le nga, yur nyir keuvni maqtsov haq dov saqsaq jawr laer, aqnyir ghaq laqcaer caer caer nya lar. Aerkhawf ni aqnyir ghaq nymq paq yur tsov luv jir nga. Aqghaq aqnyir ghaq smr ghaq-anr ma, gar maqpaf nar jeq-aer laer yarsaq aqkuiq-a, haqyaer-eu yarsaq aqkuiq laer, haqyaer ma, haqyaer aqyawfmaf-anr dzaqle laer oedov nga. Oedov nar, ardov dov saq, jawrgar ir nga ardov saq nar aqyawf yur caev-awr lar-eu bif taeq nga. Or nawr ngar jawr-aq mqpar lar-eu nya, mqpar lar-eu nya mae laer laqcaer nga. Haqyaer nar kawrmar oedov-awr ngaq nae bi dzaqle-awq laer kur kur nya lafnyir paw jawr nga. Or nawr aqjox-aer nae mqpar oedov-awr nawr aqjox kur mqpar oedov-a. Nawr maeq oedov lar nymr-awr taq-a, nawr dawqtawq taq-a, aqyawf ghaq har ur-eu ma, haqyaer mawr-eu ma. Arsaq ghawrdeuv jav, puq laer baw, uqjir yur pav-ir mae-aq. Uqjir nae tsovtaq mir yaw, awr tsovtaq mir-aer bawdzaq jir-aq, bawdzaq jir nar aqgaf ardov saq nar, or bar geuf nya ma coeqdov nar aqnyir tirsawq ghaq jawr caev or-aq, darkawq nae tsovtaq-euq, carpov or aqnyir tirsawq ghaq jawr caev or nya nar, haqyaer mawr-aq ir nga gharduq, nawnyaf kawrmar oedov ngaq nae bidzaq saqjir kawrmar ngaq-anr yatsaq nga carpov, or mqpar oedov aqjox janr nae mqpar oedov, nymr-awr dawqtawq taq lar aqyawf saq ghawrdav nae bawr nga, huq laer baw nar, nymr yur pav-ir mae. Darkawq nae tsovtaq baqdanae maqjif baqdanae, jaqlaer maqbae laer baqdanae bawpav-a. Nya nar kawrmar coeqdov-awr nae aqghaq nyiq mawr ma, aqyawf aqnyir saq jawr ir nga. Gharduq caev ur-eu nga. Carpov aqjeq tsovtaq laer, yaqhoe nae tsovtaq ma, yaqhoe nae tsovtaq zifdan ni, nawmaf smr ghaq oedov, carpov nawmaf smr ghaq dzaq lar ngaq dzaqdaev lof nga laer kawrmar oedov-awr nae ngaq bi yaw-awr bi dzaqle-awr nar, or mqpar oedov ma, mqpar oedov lar-eu bif taeq nga. Arlawq haqyaer mawr-aq saf kharngeur ur ghawrdav jir nga. 10 pov baw, 20 pov baw nar bawpav nya ma. Maqpav-ir-a, aermawf-aq jeq-a. Maqpav-ir baqdanae buq-ir mae. Aqda aqma nae maeqtsov taq aqduimaf jaq heu irdov nae huiq-awr nae yursanr jir baw-ir nae tiqjawr aqjox-anr maeqtaq nga laer, yur uqjir yur nae tsovtaq nga, darkawq yur nae tsovtaq nga laer maqngeur nar yaqhoe nae tsovtaq gar durler nga. Yawf awq yawlar yur mqpar maeqmaeq yaf nar, garkawv yawsaq-aer cuiv taqpuq-awq, yawsaq yawzanq-anr cuiv cuiv taqpuq-awq, gaq coq-ir nga. Ngar gaq coq-ir nar yursanr jir maqdaef dzaq nya-eu, oer pyaq-ir saq-ir gar aer mawf nga. Teumirnae nar, aqda aqma yaq jawr cu nga, aqyir huiq nga, naqpav smr lawq. Arsaq saq-ir keuv ma. Yaq heu yursanr jir lafkhoer zifdan nae aqjox cu nya ma, yaq-awq ni aqyir huiq nga. Yaq aqda aqma bae aqjeq geufmawf laer nawmaf siqnya ma laq? Pyurshuir meuqganq maeq-aer, dzaqdawr paw maeq-aer, dm paw maeq-aer, lo maeq-aer, ngeubaf maeq-aer, tawlavsaq maeq-aer, hawq maeq-aer jeq loq mae. Aerkhawf ni teunav maeqtser loq-eu yaq deuq nae loq-eu jeq nar, aqda aqma nae aqyawf nuima-anr siqnya nar aqyawf-anr ghaq bifnaeq nar aqyawf-anr aqdui doer nae tiqjawr ghaq caw bifnaeq-aer yir huiq-a, aqyawf ghaq dui doer garkawv-anr taqpuq nae tiqjawr nawr aqyawf-anr daeqnaeq-aer lof-aer geufmawf-eu maqngeur-a. Yaq nuima-anr siqnya nar yaq jeq loq nga nar aqyawf-anr ghaq bifnaeq nar aqyawf bi jawrdav nya paq-aer aqyawf bi laejae nya paq-aer nawr nanr-eu paw jawr nae ghaq bifnaeq nya aqda aqma geuf khoer-anr aqyir huiq tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae nae nawmaf-aer sharnoeq heu mirkhanq lafkhoer aqda aqma geuf-aer nae yaq yawkhav cu nya-eu aqjeq tsawrjeuq laer siqnya ma. Lafbuiq tsawrjeuq-a, maqngeur nar, paqlaq tsawrjeuq-a laq, maqngeur nar, taiq tsawrjeuq-a laq yaq yawkhav cu nya, maqngeur nar, aqduimaf aqkaq laq yaq yawkhav cu nya, aqduimaf aqkaq yaq yawkhav cu nya maqngeur nar, mirkhanq khoertav nar yaq yawkhav cu nya-eu, yawkhav cu muiq nya-eu, tsawrmyanr yawkhav dov meuq nar, Yurdav aqma da, Yurdav aqma da yaq yawkhav cu nya-eu. Yaq Yurdav ma, Yurdav-euq yaq teu-aer ma 13 ghof khawf nar-euq shuir ngaq aer-eu sanr aqyawfmaf yaqguq guq lar-euq yadaq daq lar-euq laer bawq-iq jav nga. Heugar-eu bawq-iq janr nae tiqjawr yaq, oernae nan aqyuif aqnyir ghawqmya-eu kurlaf-anr nae lar nga. Kar nar aqyawf yaq heugar deuq-anr aqjeq janr nga nar, naqpav tiq Morseq nae bof Jarlif duq pardmq ngaq dmq khoer maqhaw ni guijir nya nga. Aqyuif aqnyir ghawqmya lar-eu gaq, yawpaeq aqyuif aqnyir ghawqmya lar-eu gaq nae, aqjeq-aq, ardanqbae sanqbof, dov-ir sanqbof, kar nar uqduq sanqbof, kar nar bawrcan sanqbof, kar nar dawqmaeq sanqbof heu ngaq ler maqhaw ni de. Aqyuif aqnyir ghawqmya lar-eu gaq lof tanr jir nya nga, maqhaw ni laer tanr naeq-a. Naqpav nyiq tiqjeq nar, aqyuif aqnyir gar lar-eu deuq nar, yawqngaef-aer lar maqngeur-a. Ngeubaq yurlar, ngeubaq yurlar, ngeubaq cuiv tae yurlar maqngeur, ghawqmya yurlar. Kar nar bawq-iq heu, yaqguq yaq pyeuflar bawq heu janr jir naeq taf nar, ngeubaq heugar gha lar nar, maqcuiv ni 1,400,000 baf dov-a, 1,400,000 baf ngeubaq ngeur ta-i de. Aqyuif aqnyir lar nae bifnaeq lar-euq, aqyawf paq aqyuif aqnyir nae biflar 1,400,000 baf. Aqjeq-aer mawf nga nar, aqma aqda heu ngeubaq yur nae ov taq-ar nae, yawqha yaq-eu gharduq laer ngeubaq ov taq nga. Taqnaq kaq-anr dov-ir laf laer aqgeu deuq ov taq nae, heugar heu kawqnyiq-eu ma. Teunav maqtser, Yurdav tsawrhaq nar yaq-anr aqjeq garkawv maeq nar, Jarlif dawqkawq taer maeq maqngeur-a. Nawq nuinoeq, nawr nuinoeq aqjox noeqtaq-iq, aqjeq mir-aer tawr noeq-aer, aqjeq mir-aer tawr janr-aer, aqjeq mir-aer tawr ghae-a laer nuinoeq-eu garkawv nymq paq-aer laer teunav maeq nga. Yurdav tsawrhaq nar uqduq tiqyur le nae, ghansaq nae nan keuv-aer nar, aqyawfmaf saqlaq lavpiv nga le nae, Jarlif dawqkawq heu tawrlav-aer heu jawr ler nga. Jarlif dawqkawq-aer jawr geuf ler, gui geu geu-aer saqlaq lof lavpiv nae, aqjeq mir-eu lof lof pyeuf laer ngaeqcawq ngaeqcawq-a. Teunav maqtser, uqcif paw aqyawf aqda nae, aqyawf aqda-anr Jarlif dawqkawq maeqnaeq-a. Teu baqdanae nuinoeq noeq paw nar, yawqjawr navni nymq paq noeq nya paq-aer maeqnaeq-a. Naqpav nyiq nar, dawq ngaeq-eu jeq. Nawr aqjeq noeqtaq-iq bur, nawr aqjeq noeqtaq li-awq laer marjawv ni dawrcoeni, kar nar tersar yawkhav khav laer ngaeqdov le-anr, aqduimaf aqkaq nar cuiv saqdawr maqnga laf, dawq ngaeq paw. Tiqghaq lawnav nar, aqcawq mirkhanq irdov nar, nawr le dar nae dawq ngaeq bi ngaeq ler-awr sher, maqngeur nar gardeur laftav lar dawr saqdawr mya. Saqdawr baqdanae, lof-aer baqdanae, daefjeq daefkeuv paw hawpaw ni saqlar nga. Teumirnae dawq ngaeq-anr nawr marjawv iqdawni, nawr aqjeq noeqtaq laer nymq paq ngaeqdov le laer dawq maeq-a. Naqpav smr tiqjeq nar, yawkhav nar-aq coer nga, Yurdav tsawrhaq yaq nar, saqlaq gar le dar nae dawq ja ja maeqmaeq-aer jawrgar-awq ni, aqlaf bafdir nae nar-aq nya. Yurdav uqduq tanqnymr nar de. Saqlaq nawr nae shir bae lof ngaeq maqnga nar, nawr shir nar lof aqjox ngaeq laer nar, garkawv kawv ma dovlar-a. Yawkhav nar-aq coer baqdanae, aqyawfmaf maqsiq nya nar-aq coer baqdanae, yasiq sarganr mya lar-eu, nar par pov-ir nga. Oer baqdanae, arbof jawrgar lafkhoer maeq-aer, kur dawqmaeq maeq-aer, kur maeq-aer, arnav narhaq ni nymq paq-aer maqdaeq ni-awq. Tiq hmq tiq hmq teu-anr nymq paq-aer yaq bae aernaeq, teu bir nae yasiq sarganr mya nga Yurdav yaq. Naqpav oeq tiqjeq nar, safor pardmq heugar yawkhav gui nga. Mirkhanq khoertav nae safor yawkhav anqmuiq jeqjeq-eu meuq nar, Irsaqleqlav-eu meuq nga. Aqyawfmaf bof bof-aer janrdov jawrdov-anr arbof gui, garma can maeq-aer, lor jiqnuv maeq-aer, lor far-aer jiqnuv maeq-aer, garma can ni safor-eu pardmq guiqguir can. Heugar baqdanae, aqjeq pardmq aqyawfmaf aqjeq gui nar, Jarlif dawqkawq yawkhav gui. Aqjeq mirda nar, Miqyaer nae boftaq, Miqyaer nae maeqtaq, Miqyaer Jarlif dawqkawq nawr maqsiq nya-eu taf nar, nawr daef-ir paw guiqlanq maqgha nya laer aqyawfmaf jan-a. Jarlif dawqkawq lof boftaq baqdanae, kar nar arsaq saq-ir tiqjeq nar, ngeubaf garkawv, ngeubaf aqjox yuq-anr aqgar uvtaq-awr aqjox janr nae myaq-ar nae huiqlar nae maqsaq-ar paq-aer pov nya paq nga. Heulof-aer 13 khof nar lof maeqda nga. Uqshoe ngaq aer-eu sanr-awr, 13 khof byan nar aqyawfmaf yaqguq guq lar-euq yadaq daqlar-euq heulof-aer bawq janr-eu 1,400,000 baf gha gar. Kar nar, khoer 13 khof nar, 14 khof nae ba, pavya jawrjir nar 10 khof jeq nga. 10 khof jeq jeq nar pavya jawrjir taf nar ngeubaf teu tiqtar-awq laer par myaq jeq nga. Aqyawf pavya jawrjir-eu dov nar, maqcuiv ni 3,000,000 baf dov-anr nga. 3,000,000 baf ngeur taq-i de. Garjawr aqma aqda-eu deuq, nawq yaq pavya tiq jawrjir nar armyav lav bifnaeq laer noeqtaq ma laf? Aqbur aqli maqha lav jawrjir nar nawr armyav baf laeqhmq taq yawf gharduq taqnaq kaq dov taq 3,000,000 baf byan mae-aq. Yurdav tsawrhaq deuq jawrjir nar aqyawfmaf maqha lav jawrjir-eu dov nar aqma aqda nae aqyawf gharduq uvtaq ngeur baf 3,000,000 baf maqcuiv ni laeqhmq taq. Nawr smq lavbaf yur nae meuq-eu lafnyir paw ir dov nar, aqjeq-awq janrnya mae laf? Ghawqmya jeq janrnya beu, yur-awq tsov nya, yur-awq teq nya, ghawqmya jeq turlar kiq-awq janr tawq-ir nya ma. Teumirnae heu nar Yurdav tsawrhaq yasiq tsawrganr ur nae yawqha yaq-anr maeqtaq-euq Miqyaer nae guiqlanq bitaeq. Teumirnae Yurdav tsawrhaq nar mirkhanq khoer ngeurbaq garkawv ธนาคาร เพชรพลอย น้ำมัน การตลาด Yurdav tsawrhaq laf lafkhoer jav laer nya. Aqjeq mirnae Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr pov nae Miqyaer nae yasiq tsawrganr oe-aer pov baqdanae Miqyaer nae bifnaeq-eu ghaq baqdanae. สไลด์ต่อไป. Heugar mirkhanq khoertav lafsawq bifnaeq aryir huiq-eu ngeurbaf ardzaer myaq-eu lafsawq nar lavwaq nawqbeq-aer nga lawr. Heugar Sweden-anr nae nawqbeq bae jan nga. Heugar ghaq tsawrhaq nar armyav lam baf gha nga. 35 lam baf gha nga, 35 lam baf. Uicuiv taeq nga lawr. Uicuiv taeq maqngeur-a. Teugar 22% nar Yurdav tsawrhaq nga teugar ghaq. Tser ghaq-aer bae kof-aq laer byan nga deuq. Yurdav tsawrhaq. Nawmaf sharnoeq-awr sher ngeurbaf heu cuiv taef ma. Aqduimaf jaq-awq ni nymq paq cu nae meuq tae meuq-a. Nawqbeq ghaq laer nymrkeuv maqdov lar siq. Parma meuq-a tiq ghaq jawr-a. Aung San Suu Kyi laer gaq-awq ma. Teu-aq lavwaq nawqbeq-eu gar heu ghaq-awq. Aqduimaf yaq-awq ni nymq paq cu meuq nae tiqpov heugar lof lavwaq ghaq nyaf paq aqduimaf aqma da laf caer saqlaeq-awq saerdov-aer nyaf paq heulof-awq laejae-awq. Maqpyeuf ler nya maqngeur, pyeuf-ir nya mae. Aqjeq mirnae Yurdav yaq heu mirkhanq heugar lof-aer baoq heulof ur nae heulof maeqnya-awr yaq heulof cu nya-aq. Jarlif dawqkawq hmq haw-ir ma. Aqyir yawkawr huiq-eu Jarlif dawqkawq hmq-eu aqyawfmaf jan-anr nae aqyawfmaf siqnya baqdanae, nawr Miqyaer nae aertaq heu nawr arbof maqsiqnya ni Miqyaer Jarlif dawqkawq heu maqgui nya taf nar, nawr khoer iqbax tiqjeq laer maeq nga aqyawfmaf. Teumirnae Yurdav tsawrhaq nar arbof maqgui nya-eu tiqghaq maqjawr. Mirtsaq khoertav aerlef nar Yurdav tsawrhaq nga naqpav tiv yawqha nae arbof gui nya jir. Aqjeq mirnae nawr Miqyaer Jarlif dawqkawq boftaq heu aqsiqnya baqdanae arbof aqsiqnya laer maeqtaq. Heugar heu mae aqyir huiq deuq aqyawfmaf laer gui-eu และพวกท่านจงอุตส่าห์สอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่าน เมื่อท่านนั่งอยู่ในเรือน เดินอยู่ตามทาง หรือนอนลง หรือลุกขึ้น จงพูดถึงถ้อยคำนั้น จงเอาถ้อยคำเหล่านี้พันไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และจารึกไว้ที่หว่างคิ้วของท่าน และเขียนไว้ที่เสาประตูเรือนและที่ประตูของท่าน. Aqjeq aermawf nga nar, nawr tur nae maeq-aer, yuf nae maeq-aer, garma can nae maeq-aer, irkanr jawr nae maeq-aer, gar mr nae maeq-aer, aqgar jawr nae maeq-aer hawni, Miqyaer dawqkawq heu nawq yaq-anr bae maeqnaeq-awq jeq, nawq yaq-anr bae nymq paq-aer maeqnaeq-awq jeq. Irkanr lafkhoer hawni, irkanr lar-or ni nymq paq-aer boftaq-awq jeq. Aqlaf-awr paf taeq-aer can nga Yurdav tsawrhaq. Heugar deuq-anr awqni paf taeq-aer can nga Miqyaer Jarlif dawqkawq heu aqmyanluf noeqtaq-euq laer. Teu baqdanae Yurdav tsawrhaq nar, irlar-euq gardeuv jawr maeq-aer yaq-anr maeqnaeq teu. Teunav maqtser Yurdav meuq-eu nga laer-aq, aqcoer caf geur dzaq-aer gar aqcoer caf-eu deuq-anr aqjeq boftaq-aer siqnya ma. Miqyaer Jarlif dawqkawq-eu gardeuq boftaq nga. Yaq-eu deuq-anr dzaqdzaq-aer geur geur-aer huiq taef-aer nae huiqlar-euq nawmaf sharnoeq-awr sher Miqyaer Jarlif dawqkawq dzaqdzaq-aer huiq taef-aer nae lor-or ghae aqcoer caf-aer ghae lor janr taq nar huiqlar-euq baqdanae, Miqyaer Jarlif dawqkawq-eu aqyawf yir tiq yir ur-ir taq baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq heu Miqyaer ghaq nya-euq sher nga aer-eu sar, Baqlaqkuiq-awr aqshoer deuq Miqyaer-euq guiqlanq nyiq dzaeq siqsaq jir paw guiqlanq gha-awr saqlar paw guiqlanq gha teu aqyir huiq nga yursanr jir lafkhoer. Siqsaq jir paw taef guiqlanq gha taf nar saqlar paw guiqlanq maqgha nar khoer Miqyaer guiqlanq nuisar of-eu laqcaer-eu deuq khoer maqdov-aer nya baqdanae mirtsaq-anr daef-awq saq-a. Teumirnae yaq heu aqyir huiq nga. Miqyaer lafkhoer yursanr jir lafkhoer iqdan-ir aqjox daefnya paq nga laer ngar, aqda aqma yaq heu gha smr dzaeq tafler nae nawmaf-anr nae lof jacawq naeq ma. Aqduimaf yursanr jir lafkhoer iqdan nae tsov, Miqyaer lafkhoer tsov taq heu aqyir yawkawr huiq nga. Aqnyir deuq-or, Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq taq-euq aqda aqma laer yaq laer bijawr le-awr, yaq heu nar aqduimaf-anr bifnaeq-euq yawmuiq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae yursanr jir iqdan ni maqpav maqsar-ir paq, Miqyaer Jarlif dawqkawq nae aqduimaf yursanr jir iqdan tsov taq nae, aqduimaf tiqnan jaqsaq-aer uqduq tiq mr heugar laf caerlar-eu mirkhanq heu yawshaef pyeuf-ir nya, aqdeuq pyeuf-ir nya-eu, nawmaf yursanr jir lafkhoer Miqyaer Jarlif dawqkawq bi-eu keuv nae laf caer-eu jeq bi javluf laer, 2020 khof-awq dzeur-ir-eu lafkhoer 21 khof-awr iqdan ni heu navmaqtser laejae-aer nae nuisar of jawrsar of yursanr jir tiq nymr pyeuf taef laer ngar jan ma. Nawmaf-anr yawqha nawq Miqyaer guiqlanq keuvle taef.